Salama' kaboro' lako kita sola nasang. Salama' sitammu lan te YKB Bahasa Toraja, lan te attu totemo. Kadanna Puang Matua la tabasa sia la tanannung, maikomi tapalaku pa'tunduan Penaa Masallo', tamassambayang. O Ambe' masokan lan suruga, kurre sumanga' te allo pakamasemi. Kurre sumanga' tu mintu' pa'tunduammi lan katuoangki. La kibasa te kadammi lan te attu totemo, seroikan o Puang dio mai dosa sia kasalangki, angki tandai o Puang patunna kadammi. Panundu'kan Penaa Masallo', angki tandai battuananna lan katuoangki, kipogo'i angki porongko'i te kadammi lan katuoangki kiallo-kiallo. Sakakan urrangi kadammi o Puang, ma'kada-kada mokomi. Lan Puangki Puang Yesu kimassambayang. Amin. Pa'basanta te allo totemo diala lan mai Kareba Kaparannuan natonnoranni Matius, pasala' 12, angka 38 sae lako angka 42. Kareba Kaparannuan natonnoranni Matius, pasala' 12, angka 38 sae lako 42. Iatu nas pa'basanta lan mai angka ma'pempatangpulona mbe. Kubasai kadanna Puang Matua, nakua, susi dukato tu Anak karampan di lino, la lan maririnna litak tallung allo tallung bongi masainna. Amin. Ulunna pa'nannunganta iamotu nakua tanda pea'ta'. Siulu' sola nasang, biasa tangkan matana penaanta, ke butung diparri-parri tonganmo tu massambayang, dikua kenna ma'din na iatu apa dipogau' mukkun lobo' sia mukkun kapua. Apa pole' ke iatu apa dipogau' butung tae' bang anna keangga' situru' sukaran tolino, nenne'mi bu'tu kapenassanan kumua, mbai tang naperangii Puang tu passambayanganta. Susimo sukaranna tau lako Kalena Puang Yesu. Kumua iatu apa napogau' tae' anna mendadi sukaran la dinai ussangai Anakna Puang. Budamo tanda mangnga napogau' Puang Yesu, apa tontong makarra' penaanna, sia magasa' untarimai situru' sukaran tolinona tu apa napogau' Puang Yesu. Iamoto anna mukkun bangpa umparukui la umpatiroanni tanda. Tae' naturu'i Puang Yesu tu palakunna to mai to Parisi sia pandita sura', tu umpalakupa tanda lako Puang Yesu. Napamatakta' Puang Yesu kumua, ganna'mo tu tanda kayu pea'ta'. Kayu pea'ta' iamo tanda kama'diorenanna Puang Matua lan alla'na torro tolino, tu nao'tonni kamatakuran belanna kamatean. Kamatean sia kamalimbangunanna Puang Yesu iamo umbungka' lalan ba'ru tu ma'palulako katuoan. Tanda kama'diorenanna Puang Matua lan katuoanta, tangia la disuka' dio mai apa kapua tu dipogau'. Sangadinna la disuka' dio mai Kristus tu mangka dia'ta', landa' lako mate, apa mangkamo malimbangun sule untaloi kamatean. Kumua anna minda-minda umpatonganni la ungkabu'tui katuoan sae lakona. Amin. Tamassambayang. Kurre sumanga' Puang kadammi lako kami sola nasang. Kirangimo sia la tontong kinannung, kitoe manda' lan katuoangki. Kumua unnappa'mokan kasalamaran lan Puangki Puang Yesu. Sisolangkanni kitontong matoto' unnolai te katuoan untoe manda'i tu kasalamaran iato. Panundu'mokan o Puang. Kurre sumanga' te kadammi, lan Puangki Puang Yesu kimassambayang. Amin. Salama' lako kita sola nasang.